алайгьиссалату вассаламгъа тюшген муъжизатлардан лап да сыйлысы, озокъда, Аллагьу Тааланы каламы Къурандыр. Оьзюню Аллагьу Таала ваъда этген, къыямат гюн болгъунчагъа бир гьарпын да алышдырмайлы сакълажакъман деп. Шону йимик, яни, мавлетге чакъырылгъан заманда, сиз гёресиздир, эсгериле туруп, къумукъча охула мавлетни арасында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны санындан, къолундан болгъан муъжизатланы. Муъжизатлар деп айта, къардашларым, оьнге адам бир адатгъа гёре этип болмайгъан, оьзюню янгыз пайхаммарланы къолуна санлары булан этмеге болагъан Аллагь берген пагьмугъа. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала берген, оьзюгер, къаркъарасына, санларына берген пагьмулардан бирлерин эсгерейик бу жума гюн баракат учун. Мавлетде охулагъан зат янгыз, къардашларым, озокъда, биревню оюна гелип, пикрусу булан, оьзю сююп, Пайхаммарны макътамакъ учун язгъан затлар тюгюл. Олар барысы да гьадислер булан ва китаплар булан ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сирасы булан, яшаву булан токъташгъан, шолай болгъан ишлер. Бугюн сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, «Сиратун Набийил Мухтар» деген китапда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шолай муъжизатларыны гьакъында. Бир керен бир авлакъда турагъан арап сорай деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Сен герти пайхаммармысан?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Герти пайхаммарман» деген заманда: «Дюр буса, сени пайхаммарлыгъынгны гертилигине бир аламат гёрсет магъа», — деп айтды дей. Муна шулай пайхаммаргъа инанмагъан заманына, яда буса оьзюню бир муъжизатын, аламатын талап этген заманына гёрсетип болагъан Аллагь берген къаркъарасындагъы муъжизатгъа, пагьмугъа айта муъжизат деп айтып, къардашларым. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу арапгъа айтды деп айта. «Шу терекни гёремисен сен?» — деп айтды. «Гёремен», — деп айтды бу арап. «Сен барып шу терекге сени Аллагьны элчиси чакъыра деп айтып айт», — деген. Фафаала, бу арап барып: «Сени Аллагьны элчиси чакъыра», — деп терекге, эретип турагъан бир зат да болмагъан терекге барып айтгъан заманда терек бир янгъа багъып авуп, бир янгъа багъып авуп, оьзюню тамурлары булан чыгъып, бир тамурлары уьзюлюп, бир тамурлары созулуп, юрюп гелме башлай деп айта. Оьзюню шу ерлешип турагъан еринден чыгъып, тамурларына сюйрей туруп, гьатта ерде излерин къоя туруп тамурларыны. Гьатта вакъафат байна ядайгьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьатта гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында эретурду деп айта. Факъалат: «Ассаламу алайка я Расулаллагь». Шолай эретурмагъа да эретуруп, терек айтды дей: «Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей Аллагьны элчиси», — деп, шолай салам берди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Бу заманда бу авлакъда турагъан арап бек мюкюр болду деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Герти инанды ва токъташды деп айта Аллагьны элчиси экенине. Сонг айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Изан ли асжуда лак». «Сен магъа изну бер гьали, мен сагъа сужда этейим», — деп айтып айтды дей, мюкюрлюк этип сени пайхаммарлыгъынга. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Къала: ла янбагъи ассужуду илла лиллагь». Ер юзюнде сужда этмеге гьеч затгъа ихтияр ёкъдур ва тийишли тюгюлдюр бир Аллагьдан къайрыгъа деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къысгъача айтгъан заманда, бу арапгъа сужда этмеге, оьзюгер сужда этмеге ихтияр бермеди. Сужда бир янгыз хас Аллагьгъа этилинеген иш деп айтды. Факъала, бу заманда бу арап дагъы да енгилмейли: «Изан ли укъаббила ядайка ва рижлайка», фа азина лагьу. Шу заманда сагъа сужда этмеге ихтияр ёкъ буса, шариат булан Аллагь гёрсетген кюйде, ярай буса, къолларынгны, этеклерингни, бутларынгны оьбейим гьали деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан изну алып, этеклерин оьпдю деп айта, къолларын оьпдю деп айта, аякъларын оьпдю деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа мюкюр болуп. Себеби, къардашлар, недир? Тавлардагъы ташлар да, ерге битип оьсген тереклер де, жан-жаныварлар да, гьатта кёкден учуп барагъан къушлар да, агъачланы ичиндеги жан-жанывар, къызжанлар да гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танып юрюгендир. Шу себепден шу арап да мюкюр болгъандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны элчилигине. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьтюп барагъан заманда гече, гечелетип Таиф къазаватындан къавшалып, талып, ва гьува васинун, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къалгъый туруп юрюй эди деп айта. Гьали адам ишден къайтып, къавшалып геле буса, нечик бола гьали? Уьйге гелген заманда нечик бола? Ашаса, юхусу гелип къала дегенлей, тюрлю-тюрлю бола гьали. Гюн узагъында бир ерге, бир якъгъа барып гелсе, ишлесе, къавшалса, нечик бола? Шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Таифдеги къазаватдан юрюп геле эди деп айта, гечелетип юрюп геле эди деп айта. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюп гелеген заманда оьзю де билмейген кюйде тувра бир терекге багъып тюзленип къалды деп айта. Юрюйген заманда къарангыда гёрмей, терекге багъып юрюй эди деп айта. Муну къаршы алдында терек бар эди деп айта. Шо терек Расулуллагь алайгьиссалату вассалам оьзюне багъып гелсе, тувра юрюп турагъанын гёрюп, эс этмей юрюп, къавшалып, оьзюню бир къалгъыв алып, юрюп барагъанын, тувра уьстюне багъып юрюп гелегенин гёрюп, эки ярылып деп айта шо терек. Шо оьзюню тёнгегинден, тюбюнден, тамурларындан эки ярылып, Расулуллагь урунуп къалмасын, зарал болмасын деп айтып берип, эки ярылып, ортасындан чыгъып гетип болар йимик, шолай паргъа ачып ярылды деп айта эки терек. Расулуллагь алайгьиссалату вассаламгъа ёл берди. Нечесе йылланы узагъында шо эки ярылгъан кюйде Аллагь оьзюне оьмюр берген чакъы шолай турду деп айта шо терек. Неге? Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны таный. Шолай муъжизатларындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен Ухьуд тавну уьстюне минди деп айта. Ухьуд тавну билесиз, Ухьуд къазават болгъан кёп уллу тав. Оьзюню булан бирче, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, Усман асгьаба да, радияллагьу ангьум, шу уьч де асгьаба да бар эди деп айта. فرجف بهم الجبل. Шу заманда оьзюню уьстюне кимлер мингенин билип, Аллагь ягъындагъы къадарын да билип, нечик сыйлы экенин де билип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да ва къырыйындагъы асгьабаланы да, бир къартыллавукъ тутду деп айта Ухьуд тавну. Гьатта адам уьстюнде токътап болмас йимик. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «فقال اثبت أحد». Сен токъта, тербенме, гьей Ухьуд. «فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان». Сени уьстюнгде Аллагьны пайхаммары да бар. Сени уьстюнгде Сиддикъ Абубакар асгьаба да бар. Эки де шагьит де бар, Умар асгьаба да, Усман асгьаба да бар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токътатды деп айта. Бу муъжизат уьстюне бирдагъы муъжизат эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бу сёзлери. Бир муъжизаты, оьзюню уьстюне минген заманда тав тербенме башлагъаны гьайбатлыгъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Экинчи муъжизаты буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гележекде, гележекде Умар асгьаба да шагьит болажакъны ва Усман асгьаба да шагьит болажакъны, душманланы къолундан оьлтюрюлюп гетежегин билди деп айта. Неге де айтмагъан Сиддикъгъа? Уьч болгъан чы асгьабалар онда. Пайхаммар алайгьиссалам оьзю де бар, Абубакар асгьаба да бар, Умар да, Усман да бар. Умар да, Усман да, радияллагьу ангьума, гишини къолундан оьлюп гетген, шагьит болуп. О саялы сени уьстюнгде Пайхаммар да бар. Сени уьстюнгде Сиддикъ Абубакар асгьаба да бар. Сени уьстюнгде гележекде гишилени къолундан оьлтюрюлюп шагьит болажакъ Умар асгьаба да, Усман асгьаба да бар. Токъта, гьей Ухьуд, деп айтып токътатды деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьайбатлыгъын гёрген заманда, гьатта ажайып къалар йимик, шулай къолундан ишлер чыгъа болгъан, муъжизатлары бола болгъан Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны. Тавлар, ташлар шагьатлыкъ эте туруп гелген Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны элчилигине, пайхаммарлыгъына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта, Каъба уьйню дёрт де ягъында, гьали шу гьажгъа баргъан адамлар таваф этеген, дёрт де ягъында шо площадкасында къурайшлар оьзлер шулай бегитип салгъан 360 ханч бар эди деп айта, дёрт де ягъында. Шо 360 ханчны уьстюндеги ташларын мрамордан этип, тюплерин къургъашын булан къуюп, иритип тёкген эди деп айта. Гьатта гьеч зат тербетип болмас йимик. Гьали гёресиз чи, бир уллу портретни яда бир биревню, нечик айтайым, памятнигин буза буса, бу девюр алышынып турагъан зат чы. Биревлени памятниклери абурлу бола, бирде оланы, гьа, бу къавум гетди деп, оланыкин тартып тюшюре. Тюшюреген заманда шо простой ташдан этилген памятниклер буса да шолар. Шоланы сама бир уллу бир затлагъа тагъып, не де бир уллу техниканы гелтирип, яда бир уллу къураллар булан тюшюре. Гёресиз, бу сагьатда да видеоларда да бар олар. Шолай тайдырып болмас йимик къуюп салгъан эди деп айта. 360 тюрлю ханчны Каъбаны дёрт де ягъына. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам амул фатхи, ай, фатха болуп, Макканы ислам динге айландырып, бусурманлар къолгъа алгъан йыл, جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Тааланы Къуран аятында охуй туруп, гьакъ гелди, батил гетди, гьар бир батил зат, тюз тюгюл зат, терс зат гетедир, таядыр деген Аллагьу Тааланы Къуран аятында охуй туруп, шонча бегиген ханчлагъа оьзюню къолундагъы мубарак къолу булан, аса таякъ булан шулай бетине багъып шулай этип тюртген заманда шо ханчны елкесинден авуп тюше эди деп айта. Шо ханчны елкесине багъып шулай этип тюртген заманда аса таягъы булан бетинден тюше эди деп айта. Шончакъы уллу къалайлар булан, къургъашынлар булан бегитип салгъан эди буса да, тербенмесин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мубарак къолу булан шулай ишара этген заманда. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта, оьзюню асгьабалары булан олтуруп да эди деп айта Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Баягъы арапланы хасияты дагъы, авлакъларындан кёбюсю бола, палаткаларын къуруп, къошларын къуруп, шолай бир адам оьзюню тутгъан бир гьалкъасы булан гелди деп айта. Гьалкъач дей огъар, бир уллу тайпасы булан. Дагъы бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар: «Ислам динни къабул этсенг, — деп, — бу адамдан шулай, мен де Аллагь йиберген шулай пайхаммарман, — деп, — ислам динни гьакъында хабар ал», — деп айта. Бу заманда бу арап, бугъар, баягъы авлакъда тургъан арап, Лат, Уззаны аты булан ант этемен деп айтып айта. Булар шо мен айтагъан ханчланы уллу тайпалары, уллу тайпалары. Алда Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гелгинчеге оьзюгер къуллукъ этип турагъан арапланы бир тайпасы. Шу эки де айтылгъан уллу ханчлар булан ант этемен деп айта. لا آمنت بك إلا أن يؤمن بك هذا الضب. Шу мен оьзюню ав этип тутгъан гьалкъач, уллу гьалкъа. Шу сагъа иман салмай туруп, мен иман салмасман деп айта. Ай, бир болмас затны, этип болмас затны айтаман деп, бир бола чы бир адам бир сатыргъа тыгъып, тупикге тыгъып, бир бола чы бир чечилмейген масъала йимик, болуп болмайгъан зат. Гьали бу гьалкъач не айтып къоя гьали бу ерде? Гьалкъач иман салып боламы пайхаммаргъа дегенде йимик, бу адам ант да этип, оьзюню къуллукъ этип турагъан уллу ханчларын атларын да тутуп, шу гьалкъа сагъа иман салмай туруп, мен иман салмасман деп айта. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу ав этип тутгъан гьалкъагъа багъып сёйлей деп айта бугъар: «Гьей гьалкъа», — деп айта. فأجابه بلسان فصيح سمعه القوم جميعا. Шо мажлисде олтургъан чакъы бары да халкъ эшитер йимик, гьалкъа айтды деп айта: «Лаббайк ва саъдайк, я зайна ман вафал къияма». «Я Расулаллагь, мунаман, мутиъман алдынгман, жавапландым сагъа. Къыямат гюн оьзюгер Аллагьу Таала гьар бир яхшылыкъланы тамам этип береген пайхаммар. Мунаман алдынгдаман. Сора не затгъа жавап берейим?» — деп айтып, шулай сорай деп айта, фасигь тили булан бары да халкъ эшитеген кюйде. «Ман таъбуд?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды деп айта: «Не затгъа къуллукъ этесен сен?» — деп айтды. «Къала: Аллагьаллази фиссамаи аршугьу, ва фил арди султанугьу, ва фил жаннати рагьматугьу, ва фин нари азабугьу». Мен къуллукъ этемен деп айтды дей гьалкъа. Аллагьгъа, алай Аллагь, оьзюню кёклерде аршы болгъан, топурагъыны уьстюнде пачалыгъы болгъан, рагьмусу женнетде болгъан, азабы жагьаннемни ичинде болгъан шолай Аллагьгъа къуллукъ этемен деп айтып айтды дей гьалкъа. Мен киммен деп айтып, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам гьалкъагъа сорады деп айта. Къала: анта расулу раббил аламин. Сен аламланы есси болуп, яратып, сакълап турагъан Аллагьны элчи пайхаммарысан деп айтып айтды дей гьалкъа. Ва хатамун набийин, пайхаммарланы да ахырынчысысан сен. Къад афлагьа ман саддакъак, нече де талайлы болду сени герти этген адам. Ва хаба ман каззабак, нече де кутур болду сени ялгъан этип сагъа иман салмагъан адам деп айтып, шу сёзлерин эшитгенден сонг, къолу оьзю ав этген гьалкъаны, фа асламал аърабийю, шу ерден о бусурман болду деп айтды. Мюкюр болду. Абу Саид аль-Худри деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыйлы асгьабасы ва Абу Гьурайра радияллагьу ангьу экиси де хабарлай. Байнама раъин яръа гъанаман лагьу, бир къойчу адам болгъан, туварчы адам болгъан. Оьзюню къойларын сакълап тура болгъан бу адам. Бир авлакъдан чыгъып гелип бир бору, оьзюню пайын аламан деп, Аллагь ризкъы этген, бир чапгъын этип, бир къоюн да тутуп, арасында гетип бара болгъан. Заманда бу гиши оьзюню тюбюндеги аты булан, тюеси булан, оьнге заты булан, нечик де муну артындан етишип, шуну авзундан, шу боруну авзундан шу къойну айырмагъа бажарып. Шу заманда бору, факъа аззибу деп айта. Акъа деп айта, шулай бир ит чёгюп олтурагъан кюю бола, шу албукъларын бир гётерип, артындан олтурагъан кюю бола бир. Стойкасы бар, адамгъа багъып олтурагъан йимик. Шо кепде олтурма да олтуруп деп айта бору. Афала таттакъиллагьа таала, гьулта байна ва байна ризкъи. Сен Аллагьдан къоркъмаймысан? Аллагь магъа ризкъы этген эди шу къойну. Мени де шо Аллагь магъа ризкъы этип берген ризкъыны да арасын бёлюп, сен чыгъарып мени авзумдан мени ризкъыны алып гетип бара турасан деп айтып айтды дей бору. Бу заманда бу къойчу айтды деп айта бугъар. Ажабун ли зиббин ятакаллам. Ай, ажайып зат. Болуп болагъан зат тюгюл. Я, бору да адам тилде сёйлеп къоюп болагъан зат. Не ажайып затдыр бу деп айтып берип, бек ажайып болуп, тамаша болуп токътай деп айта бу къойчу. Бу заманда бору айтды деп айта. Сен менден де бек ажайыпсан деп айтып айтды. Мени ишиме сен ажайып болуп турасан. Сени ишинг менден де бек ажайыпмы? Сен мунда къойлар багъып сакълагъансан бу ерде. О ерде буса, о къолну артында буса, Аллагьу Таала йиберген бир элчи пайхаммар бар. Шону вакътисине тюшгенсен сен. Оьзюнден сыйлы пайхаммарны Аллагьу Таала ер юзюне бир заманда да йибермеген. Оьзюню асгери де булан бу сагьат ислам динни гётермек учун дин душманларындан дав этип, къазават этип тура. Оьзлеге, шо асгьабалагъа женнетни къапулары ачылып къарап турагъан арасында шагьит болса дей. Гьюрю къызлар шо женнетни балконларындан къарап турагъан, къайсы гечинсе мен аламан, магъа уьягьлю этип деп айтып. Шоланы да къоюп, шоланы да къоюп, шунда къойлагъа бакъгъан сени ишинг бек ажайып менден деп айтып айтды. О гюндюр эди деп айта, къардашларым, Угьуд къазаватны гюню. Угьуд къазаватны гюню. Нечик гюндюр десегиз, Угьуд къазаватны гюню 72 Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы гечинген. Оланы арасында Гьамзат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дадасы да гечинген, шагьит болгъан гюндюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къалкъасы, ай, башындагъы шлеми ярылгъан гюндюр. Бети ярылгъан гюндюр, яягъына яра тийип, тиши тюшген гюндюр. Къаны ерге тёгюлмесин деп, малайиклер гелип, къанатларын салып, оьрге гётерген гюндюр. Шолай къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан гюню болгъандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шону да къоюп, шунда къой бакъгъан сени ишинг меникинден бек ажайып деп айтып айтды дей бору. Бу заманда бу гиши бору сёйлегенге де ажайып, бору айтып къойгъан затлагъа да дагъы да ажайып болуп, «Мени бу къойларыма ким багъар дагъы?» деп айтып берип, дагъы зат айтма билмей, ондан чы бар дедим, «Къойларыма ким багъар дагъы, ким сакълар буланы?» деп айтып берип, «Мен сакъларман буланы» деп айтасан, айтгъынча. Шу заманда бу гиши: «Агь, я Рабби, бору кёп ажайып затны айтып къойду чу магъа. Я, шолай буса, гьакъыкъатда мен неге де тургъанман мунда? Башгъалар жан бермек учун, ислам дин учун, пайхаммар да башына тюшюп, оьлме къабул буса, неге де тургъанман мен мунда къойлар багъып?» деп айтып берип, шу айтагъан ерге багъып баргъан заманда къызгъын давну тапды деп айта. Къазават этиле туруп, ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да тапды деп айта, асгьабалар булан бирче къазават этиле туруп. Къазават битген заманда: «Я, шулай болгъан эди, къайдан гелгенсен, кимсен?» деген заманда: «Валлагь, мени ишим шулай болгъан эди», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабарлай деп айта бу адам. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Янгыз магъа хабарламайлы, шу сагъа болгъан ишни савлай бары да асгьабалагъа хабарла», — деп айтып берип, бары да асгьабалагъа хабарлатды деп айта. Гьали сен къазаватдан сонг оьзюнгню еринге баражакъсан, шо къойларынгны да сен бириси де кем болмагъан кюйде шо бору дагъы сакълап да табажакъсан деп айтып, шо кюйде тапмагъа тапды деп айта. Ондан сонг рази болуп, боругъа бир къойну оьзю союп берди деп айта. Бираз, къардашларым, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны алдында борулар, жавлар, ташлар, дагъы тереклер, жан-жанывар сёйлеп къойгъан. Бир тюени араплар бир бавну ичинде соймагъа да болгъан. Оьзюню тюеси, баягъы, ашамагъа деген жан, соймагъа деп айлана. Гьеч ишини о тюе ювугъуна гелме къоймай болгъан. Ювугъуна гелме къоймай болгъан. Илла сала алайгь. Шолар чапгъын этсе тюгюл эсе, тюелер, бири чапгъын этсе, бири йимик къайда тартса да, гиччи яш тартса да, юрюйген зат, оьзю ачувланса, бек яман зарал этип къоягъан жан деп айта тюе. Шолай бир бавну ичинде тутуп болмай болгъан. Къысгъача айтгъан заманда, бу тюени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бавну ичине гирген заманда, ачып эшигин гирген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына багъып гелип, башын да салып, тобукъларын да салып, чёгюп олтуруп къалды деп айта. Мутиъ болуп олтуруп къалды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта шу заманда ортакъчылыкъ этеген шунда бар ёлдашлагъа: «والذي نفسي بيده ما من شيء بين السماء والأرض إلا يعلم أني رسول الله». Мени нафсым оьзюню къудрат къолунда болгъан Аллагь булан ант этемен деп айтды дей. Шу кёклени де, ерлени де арасында мен Аллагьны элчиси экенни билмейген гьеч зат ёкъдур. Асси муъминлерден де, жинлерден де къайры деп айтып айтды. فسألهم عن شأن الجمل فأخبروه أنهم أرادوا ذبحه. Не учун тутмайын эдигиз? Неге тынглавсуз эди бу сизге? — деп муну гьалын сорагъан заманда, ула, биз муну сойма сюйген эдик, бу да бизге мутиъ болмай эди деп айтып айтды. Шо арада тюе айтды деп айта бугъар, кант этип. Мен тува тувгъанлы шулар мени юклеп тургъан. Къарныны тойдуруп, кёрме аш да бермеген магъа бир керен де. Гёрген бир ачыкъ гюнюм де ёкъ. Уьстевюне мен де сойма сюйген заманда, лап да къыйынлы ишлени де ишлеп, гьали энни дери-жарымны да битдирип, къурсагъымны да тойдурмай, сойма сюйген заманда мен де бираз булагъа мутиъ болмагъа герегим деп айтып айтды. Бир керен авлакъда, баягъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тургъан ерлерде бар, саждалар бар. Авлакъ къайырчакъ кёп ер дагъы. Бир шулай бир жайранны тутгъан бир адам ав этип. Гьали заманда бир эркин болгъан учун, алда, къардашларым, сюйген кюйде эркинлик болмагъан, шулай ав булан, ав булан, охота булан кёп иш бола болгъан. Шулай бир жайранны тутгъан бир адам. Бу заманда бу жайран къычырды деп айта. Оьтюп барагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны таныйып: «Я Расулаллагь», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар айтды деп айта: «Не гьажатынг бар сени? Не къуллугъунг бар? Не себепден къычырдынг магъа? Не кёмек тарыкъ?» — деп айта. «Мени шу адам ав этип тутгъан, — деп айтгъан бу жайран. — Мени буса шу тавну башында яшырып, оьнге жан-жанывар тиймес йимик, оьнге жан-жанывар тиймес йимик сакълагъан эки балам бар эди, — деп айта. — Бу гьали мени байлама да байлап, бу арам къоюп къойгъан, нечакъы заман бола, кёп къыйналып мени тутгъан эди. Гьали къавшалып ятгъан бу адам. Мени буса ач эки балам бар, бир шоланы ичирип гелмеге ихтияр бер гьали», — деп айтып айтды. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам языгъы чыгъып, бу жайранны йиберди деп айта. Гетме де гетирип, ичирип, балаларын къайтарып гелме де гелди деп айта. Бу заманда бу юхлап турагъан арап, муну ав этип тутгъан, уянып къала. «Я Расулаллагь, сенмусан, бакъ, не къуллугъунг бар эди, нечик бу ерде болуп къалдынг?» — деп айтып айта. «Магъа къуллугъунг сама ёкъ эди. Эй, юхлап къалгъанман чы», — деп, узурлар гелтирме башлай эди деп айта. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта бугъар: «Бар бир къуллугъум сагъа. Шу сен ав этип тутгъансан шуну, сен ихтиярлысан. Дурмуса да, яраймуса, шуну йиберип къойгъанны сюе эдим», — деп айтып, шуну тилей деп айта Пайхаммар чакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Ва, я Расулаллагь, жаным къурбан болсун сенден. А сен тилеген сонг шу жайранны неге йибермейим мен? Шундан уллу-уллу арап болгъан буса да, тилевлеринг болгъан буса, шуну къабул этер эдим. Жаны, ата-анам жаны сенден къурбан болсун», — деп айтып берип, шулай арив сёзлени де айтып йиберди деп айта бу жайранны. Баягъы жайран билесиз чи, нечик арив чабагъан жанды, нечик асил жанды оьзю де. Дагъы бу жайран сююне туруп, оьзюню балаларына багъып чабып туруп гетди деп айта, айта туруп: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва аннака Мугьаммадур Расулуллагь. Мен шагьатлыкъ этемен Аллагьны бирлигине ва Мугьаммад пайхаммар да Аллагьны элчиси экенине, ислам динни ер юзюне яймагъа деп йиберилген пайхаммар экенине шагьатлыкъ этемен», — деп, шулай къычыра туруп гетди деп айта, къардашларым, жайран. Шулай жанлар да, жаныварлар да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны иш ерине етишген заманда, къардашларым, бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гертилигине шагьатлыкъ эте туруп гелген, къардашлар. Биз Аллагьу Таала бизге берген гьакъыл да булан, пагьму да булан, Аллагь яратгъан инсан оьзге затлагъа да багьа береген, шулай тергев этеген этип яратгъандан сонг, ер юзюне халифа этип яратгъанман деп айта Адам пайхаммарны, ай Адам пайхаммарны авлетлери, шулай яратгъандан сонг, Расулуллагь алайгьиссалату вассалам ким экенин де билип, ону къадарына уллу этип, ону гьюрметине етип, ону суннатына юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Бу болгъан муъжизатлардан дагъы гьисап алып, натижа чыгъарып, пайдаланып, иманыбыз артмакъгъа, Расулуллагьгъа бакъгъан якъдагъы сюювюбюз артмакъгъа, ону шапаатына етишмеге Аллагьу Таала бизге де, бары да муъминлеге де насип этсин, Аллагь. Аллагьумма амин. Къардашларым, Буйнакский исламский университетде дагъы бир газельге акъча жыйып тура, къардашларым. Шону гьар бир тюрлю яхшысы бола, осу бола, бусу бола, чапчуву бола. Ай, биревлер бир садагъа берме сюе, бир этеген заты бола дегенлей. Шону мен статусума салгъанман. Болагъанлар шонда къол узатса, сыйлы айлар, сыйлы вакътилер мутаалимлеге, Къуран охуйгъанлагъа, илму охуйгъанлагъа этилинген зат зая болмай, къардашларым. Шу болагъанлар къол узатарсыз, тергев этерсиз, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бир дагъы бир билдирив, къардашларым, 17-нчи октябрда, Аллагь буюрса, Арслан дадамны умрагъа бара, Арслан дадамны рейси бар. Арслан дадам булан барма сюегенлер, прямой рейс булан барма сюе буса эгер де, тувра ерли-ерли, шо рейсни багьасы 450 минг манат акъча. 8 гюн Мадинада турагъан, 40 намазда къалагъан рейс шо рейс. Дагъы ерли-ерли самолёт булан барма учуп етишмейген адамгъа 50 минг манат учуз, Дубайгъа ерли учуп, Дубайдан сонг автобус булан бараман деген буса, шо рейсни багьасы 100 минг манат. Шо 8 гюн Мадинада турмагъа да гючюм етишмей деп айтып айтагъан адамгъа 3 гюн Мадинада туруп, къалгъан гюнлер Маккада турар эди, шо рейсни багьасы 79 минг манат акъча. О саялы, къардашларым, шулай барма сюегенлер болса, магъа ёлукъсагъыз, яда буса Жабраил гьажиге, Абунаул районну имам Жабраил гьажиге ёлукъсагъыз, Аллагь буюрса, барып барагъан адамлагъа сизин тюзлеригиз, Аллагьу Таала етишдирсин, Аллагь. Жаназалар гёрден